Oh, ini istri ketiga. Dengan dia ni nikah siri. Nikah siri. Yang kedua? Nikah benar-benaran. Masih? Belum cerai. Belum cerai, tapi kemarin sempat ditinggal, tapi dia dak galak lagi diulangi. Di mana istri yang kedua? Di Pagar Jati, Dusun Benakat. Oh, di Benakat. Oh, dekat sinilah. Dekat sini. Di Pagar Jati. Pagar Jati. Yang ketiga baru. Jadi, lah berapa tahun nikah dengan yang ini? Yang ini? Sudah 2 tahun setengah. Sudah 2 tahun setengah. Kalau sehari-hari kayak mano ini tingkah istri tuh? Nah, macam itulah dia ni, kalau kadang pikiran dia yang sumpek tuh, itulah, dak keruan-keruan ngomong ke kito kan. Ngoceh. Ngoceh. Sumpek tuh ngapo, sumpek tuh? Hah? Sumpek tuh ngapo? Kadang dia tuh mungkin katek duit. Sumpek di perumahan itu. Masalah duit dak kurang, Bu. Iya, masalah makan gitu benar-benar ngurus dia. Mencukupi. Kau bagi gaji kau dengan istri kedua dengan dia? Dak. Di dia galo. Oh. Di rumah tu lah galo. Oh, jadi bini yang keduo kamu tu dak kamu itu lagi? Dak, dia. Ada anak kamu? Ada, dia pun dak minta kan. Aku pun dak ngasih. Ada anak? Ada anak juga. Kemarin ditinggal 2 bulan dia tu pas aku nikah dengan dia kan. Yang mana? Yang nomor 2 kemarin. Yang nomor 2. Ini nomor 2 kemarin. Yang nomor 2 apa ikok anak? Sikok. Sikok. Ini nomor pertama? Sikok. Sikok juga. Ini, yang ini, yang ini ada dengan anak? Yang ini? Nah, yang ini juga ada sikok juga. Sikok juga. Jadi sikok, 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 eh? Ya, aku ngambek dio ini kan lah jando, anak duo. Anak dua. Anak kamu tino lanang yang Yang dengan dio ini lanang, Pak. Lanang, eh? Ya. Berapa umurnya? Kadang udah 1 tahun. Setahun, eh? Bang, kemarin sempat ada keributan pulo dengan dia kan. Yalah, dia bawa kabur, bawa motor duo, pas pakaian aku dibawanya galo. Bang mana? Dia kabur. Bang Yoso? Dak keruan, Pak, kemarin tu kan. Sudah lama ribut itu? Sudah lama. Nah, apa yang micu ribut itu, apa yang micu? Masalahnyo dio itu kemarin ini menuduh aku yang dak-dak dengan betino lain. Oh, ada selingkuh, ada selingkuh kayak gitu. Padahal kita idak. Sering itu? Dak. Kalau masalah betino lain dak. Dio biso punyo kayak gitu? Dak, dak, ah? Curiga tu karena apa? Dia HP. Ada SMS cewek? Yo. Siapo cewek tu? Nah, kemarin itu ada kawan minjam HP aku. HP-nyo hilang. Jadi minjam HP aku. Kalau cewek kau ni ya? Dak. Sumpah demi Allah bukan. Bukan. Oh, itulah pemicunya. Dari itulah, micu itu jadi sering uring-uringan. Iya. Itu kau balik tiap hari apa ini, seminggu sekali balik ke rumah? Tiap hari? Tiap hari di rumah tu, di perumahan Agro itulah. Dak ke mano-mano dak. Bahkan aku kalau nak pergi-pergi tu dak jadi oleh dia. Iya. Itu waktu mulai ribut tu sejak berapo bulan? HP itulah. Dia. Sejak kapan itu? Berapa lama? Dari semenjak, dari anak umur 3 bulan, dia kabur kemarin, sempat ribut. Oh, kaburnya karena itulah, karena gara-gara SMS itu? Chat itulah. Masalah itulah kan ribut, bapaknyo pun tahu masalah keributan itu kan. Didamai bapaknyo lah, dak tahan lagi bapaknyo dengar itu, dah terserahlah. Akhirnya dia balik dewek atau kau jemput? Aku kemarin, aku jemput, Bu. Masalahnyo aku minta balik ke ini kan dengan pakai pakaian aku. Aku tak katek pakaian, dibawa dio galo kan. Nah, pas dio kabur, anak umur 3 bulan tadi, motor sudah dibawanyo sikok, disumputinyo, terus ngambek lagi motor di rumah sikok, motor King sikok. Anak diletaknya di lantai, terus TV-TV di rumah digebuknya. Masih suka uring-uringan? Ya, ngamuk dia. Anak sekarang lah berapa bulan? Umur 1 tahun sekarang. Sekarang 1 tahun. Oh. Ya. Tinggal sama orang tua, orang tua? Di ayuk sepupu di Palembang. Cewek, cowok? Cowok. Oh. Cowok. Ya. Asalnya kemarin balik begawe. Sekitar jam berapa tuh? Sekitar setengah 9. Malam? Iya. Oh. Setengah 9, kami kan pagi perawatan dulu pagi. Rawat jalan dulu untuk mobil masuk begawe kan, untuk ngangkut buah sawit. Nah, terus aku balik ke perumahan, bini tadi balik juga dari nyuci piring dari air, adalah pur ikan jatuh. Ikan apa? Ikan hidup? Pur ikan. Ya, pur ikan jatuh kan. Oh, aku. Pur, ada pur ikan. Kolam ikan kecil. Nah, jadi dicampak kucing, nyemburlah pur ikan tadi. Oh, pur ikan. Iya, pur ikan. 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 Nah, terus berserakan itu ya. Dia lah marah-marah aku kan. Ke mano pulonyo kau ini kan? Dak kejingokan apo kau ni, pur ikan ni nyampak galo ni, kagek marah dengan aku. Lah, dibiarkanlah, ai. Emang kau tu galak marah sama dio? Eh, sering, aku kan galak negor-negor be, sering aku tu kan. Nah, jadi itulah dia marah-marah aku, ngoceh-ngoceh terus. Aku guling. Kamar. Ke kamar. Nah, dio masih ngerompet aku tadi kan, ngoceh-ngoceh dak keruan tadi. Nah, itulah katonyo kan, kalau misalnya ado betino lain, kau pergilah, nak pergi. Ya mungkin. Terus? Nah, terus aku ke dalam kamar. Habis ininyo tadi aku bantal tadi ke tutup kuping. Dak galak dengar yo tadi kan. Oh. Nah, itu. Ngoceh terus ya? Ngoceh terus. Sampailah dia keluar rumah, ngoceh-ngoceh dak keruan-keruan kan. Nah, itulah agak kasar dia ngomong dengan aku. Berapa lama dia ngoceh-ngoceh tu ke dalam kamar? Hah? Berapa lama? Kamu kan di kamar kan? Ada setengah jam? Sampai kejadian. Ada sejam, setengah jam dia ngoceh-ngoceh tu? Sejam lah. Sejam? Iya. Sampai kejadian itu. Waktu itu dia masuk, masih ngoceh di luar. Aku berdiri di dalam kamar, tegak kan. Nengok dia dengan masih, "Dem lah," aja aku. Itu lah, maluan aku, ngoceh-ngoceh terus. Memang anak-anak kamu ada? Dak katik galo. Cuma kami berdua nian. Yang, kemana anak-anak dia yang dua tu? Kemana anak kamu yang tempat ayu sepupu dia, eh, ayu kandung dia ngambil. Tiga-tiganya? Dak, dua, yang anak dia nian. Yang sikoknyo di tempat keluarga kamu tadi ya? Yo. Masalahnya kemarin dengan anak yang aku dengan dia nian, nak ku kirim ke sana, ada isunyo, dia nak ngomong, anak tu nak dijual lo. Nak dijual lo? Yo. Alasannya apa? Masalah keributan dan tadi. Isu bae, apa kau dengar nian dari dia? Memang ada nian dengar, terus ayu-ayunyo ada juga nak ngomong macam itu kan. Aku dengar dia dewe. Jadi takut kita. Terus? Terus cak mana? Nah, itulah awalnya tadi, akhirnya udah ini aku keluar dari kamar tadi, aku berdiri, megang bantal, dia masuk ngarah ke rumah, ke dalam rumah. Aku babit pakai bantal, Bu. Kena dia? Kena. Dak sakit kan bantalnya? Ya, sakit. Bantalnya gabus juga kan. Ah, terus? Ah, terus lah. Sampai kubu, binatang, anjing, segala macam lah ngomongnya. Oleh kau babit tu di ini? Lah, kau ngomongi sudah lah, maluan juga aku ni, ngomong terus, tiap hari juga kamu ni. Dak keruan be juga ngomongi aku terus. Dak mana benar, mana salahnyo juga kan. Yang itu. Nah, akhirnya dia ngarah ke depan. Masih lah ngoceh-ngoceh. Nyaci maki aku tadi. Ke depan tu keluar rumah? Iya. Teras? Keluar rumah, teras. Nah, terus lah. Adolah yang tetanggo-tetanggo sebelah di depan-depan kan. Dengar, nyingok. Dengar kan, nyingok. Nah, terus dia datang ngarah ke perumahan aku. Dan sudahlah, yang usah lah, dak usah dilayani lah. Dah sempat bela tetanggo. Dan dia usah lah, itu tadi layani. Dah aku masuk lagi kamar karena ada wong tadi kan. Lah sadar aku karena ada wong tadi kan. Ah, dia masih, Bu, nyaci maki dak keruan, ngatai aku pengecut lah, segala macam lah, kan. Pengecut lah aku. Dak sadar diri. Tersulut emosi kamu, eh? Ah, dak sadar diri, kado tojok sawit tadi di balik pintu macam ini. Hilap. Di balik pintu dalam rumah? Iyo. Alat begawe tadi. Nah, itulah, tepegang itu. Kau apa ke ini? Kau gebuk ke? Bukan kau tancap ke ya? Jaraknyo tu ngembek itu tu tejingok apa sengaja kau nyari itu besi tu? Dah. Sambil be tepegang aku tu kan. Ngambilnyo depan tegak pintu ini nah. Aku tegak depan pintu. Posisinya. Kau gebuk ke di mano? Aku gebuk ke di sini. Berapa kali? Aku gebuk sekali di sini. Oh, dia masih tangannyo berdiri megang sini sikok, sini sikok kan. Aku kira dak apo. Aku gebuk lagi. Baru tengkurup dia, Bu. Kenapa kali? Aku mana? Hah? Gebuk yang kedua kena mana? Sinilah juga. Oh, tak sadar lagi dia. Langsung Langsung pingsan. Langsung jatuh? Jatuh. Berdarah? Berdarah. Habis itu? Habis itu udah aku keluar teras ke jalan. Udah aku jenguk bae, aku dak ini, dak kurewain. Kukira dak ngapa-ngapa. Nah, itu sudah. Habis. Sudah itu kau kemana? Dak kemana-mana, situlah aku. Di rumah itulah. Apa yang kau gaweke setelah itu? Dak katik, duduk. Apa kau duduk, duduk tu apa yang kau pikirin? Katik lagi. Katik yang nak dipikiri. Dan aku, ucapan aku kan ke, dak urung aku tebuang. Dem aku dak kemana-mana dah. Istilah baru tersadar kau tu, eh? Heeh. Kau duduk, kau jenguk. Terus? Siapa yang bawa ke rumah sakit itu? Adolah yang tetanggo sebelah tadi di belakang, kejingok ado keributan tadi. Ado kawan pemuat tadi laporan dengan asisten. Manggillah asisten. Terus datanglah asisten, baru jingok, "Ngapo Jal kau ni?" Istighfar, Jal. Ah, dak tau lagi lah, Pak, aku lah hilang. Oh, asisten kebun itu? Iya. Ngelik dia belum kejingokan kan dengan wong rumah tadi, dia tu geletak tadi. Belum dia jingok. Jingok rumah. La ilaha illallah, Jal ni kau mau mano? Ya, minta tolong. Sakit. Ya. Berarti apa, sebelumnya itu memang sering ribut kalian berdua itu ya? Sering, kalau yang paling sering itu keributan itu dipicu karena apa? Masalah apa? Hah? Masalah apa? Iya, keributan itu yang paling sering itu karena apa sebabnya? Karena itulah tadi, masalah curiga. Selain cemburu tadi? Curiga itulah. Oh, kalau masalah ekonomi dak ya? Dak. Berarti tiap kamu balik, dia tuh marah-marah berarti? Iya. Tiap balik ke... Dak juga, Pak, kalau marah-marah sih. Kan? Berapa, berapa ini dalam seminggu? Seminggu. Kena marah? Ini sering ribut itu? Agak jarang lah, paling 2 bulan sekali paling kan. Oh. Itu dak terlalu sering kan. Itu mungkin karena kamu mulai capek juga kalau capek. Iyo, capek. Masalahnya kami kalau pergi pagi itu balik. Pergi pagi itu jam berapa? Jam 12 malam baru selesai muat buah itu. Oh, paginya jam berapa? Pagi-paginya tuh. Pagi-pagi absen. Sekitar jam berapa tuh? 7. Jam 7. 7, eh? Iya. Pulang jam 9, 12-an kadang-kadang, eh? Iya, jam istirahat kan balik. Maka dem lagi sudah malam, ngabisi buah kan kalau malam. Dan ancamannya juga kan 15 tahun ya, 15 tahun penjara. Nah, ya, sudah siap berarti dengan konsekuensinya. Aku hilap, dak tahu lagi menyadarkan diri. Aku siap. Adalah kemarin kan ini, aku yang, "Ngapo kowe kalau dak kabur?" Aku dak tega lagi nak kabur. Apalagi bahan ini lagi, jingok nak kan tambah besak dosa aku amen aku kabur. Bahkan aku hidup pun dak tenang amen aku kabur. Di mana pun aku berada. Kau dak sempat nolong istri kau tuh bawa ke ini, bawa ke, apa namanya, rumah sakit kayak gitu untuk berusaha nyelamatin dia? Tadi kan, pas aku duduk, jalanlah Pak asisten tadi nelpon keamanan, security dan Brimob. Aku tahu sini juga. Hah? Nelpon ke sini juga. Polsek juga. Ya. Ya. Terus? Baru kita ke sana. Itu baru aku dibawa ke kantor PKS. Ditemui dengan Pak John Humas, ya. Itu dah bisa masuk juga. Iya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.